नमस्कार, जय जोहार संगवारी हो। मैं हूं आपके अपन प्रांजल सिंह राजपूत, छत्तीसगढ़िया टूरा। आप जम्मो झन ला प्रणाम करत हूं, जोहार करत हूं। संगवारी हो, मैं आए हूं अभी एक बहुत ही सुघर सरगुजिया सॉन्ग के शूटिंग बर। मोला ये सॉन्ग ऑफर करे हे समीर सर और मंजू हा। मंजू मोर कोई डाउट नहीं है। और मैं मिलाना चाहूँ सबसे पहली हमार डीओपी, हमार समीर सर कना। हाय, हेलो गाइस, जय जोहार। ये है हमार समीर सर। अऊ आज के मोर लीड कास्ट है मोर सॉन्ग में। नमस्कार सभी को मेरी ओर से। अपन नाम ला खुदे बता दे। खुशबू पांडे है मेरा नाम। खुशबू पांडे। अऊ हमर आज के कोरियोग्राफर हे हमर मंजू जी हा। त मंजू जी अभी कैमरा चलाथे, हमन ला कैप्चर करे के कोशिश करत हे। ओखरो कना मैं मिलाना चाहूँ आप मन ला। हाय, हेलो। नकाब बांधे हे मंजू मैडम। जय हिंद। जय हिंद। जय भारत। तो बहुत ही ज्यादा हमला मजा आवत है, हमन बहुत ही ज्यादा एंजॉय करत हन। देखा तो अभी। अऊ अभी हमन जात हन हमर दूसरा लोकेशन के लिए। त समीर सर, दूसरा लोकेशन में जाए बर आप मन रेडी हो? सब जन तैयार हो चुके हैं। गाड़ी भी रेडी है। गाड़ी भी रेडी है। बस बैठे के देरी है। अब मोर इंतजार करत कि मैं बैठूं और हमन जाएं। तो हमन दूसरा लोकेशन में जाते ही ड्रेस चेंज होए के बाद फिर से आप मन के बीच आहूं। अउ तब तक बने रहो अउ मोर चैनल ला, पीएसआर एंटरटेनमेंट ला लाइक करू, शेयर करू, सब्सक्राइब करू। हमला कौन करे बे साले तो सा। अंशु म्यूजिक रायपुर और एमजे म्यूजिक रायपुर ला भी आप मन ह ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। नमस्कार, जय जोहार, फिर से मुलाकात होही। चलो। हाँ। समय यार खत्म हो गया, पता ही नहीं चला मोला। हाय, हाय रे प्रांजल। हाँ सर। पता ही नहीं चला, खत्म हो गया। कंटिन्यू मारा दिए ना स्टेप वगैरह। तो संगवारी हो, मतलब दूसरा लोकेशन के लिए हमन जात हन। अब अभी हमर समीर सर ह, हमर डीओपी ह गाड़ी चलात हे और फिर वही कोरियोग्राफर हमर से, जैसे कि देख सकत हो, दूर दिखत होही आप मन ला। बहुत ही ज्यादा मजा आथे, मजा करत हन। हमन आ चुके हैं अपन दूसरा लोकेशन में फिर से शूट बर। अभी हमर मंजू मैडम हा गाना कंफर्म करत हे कि पूरा हो हे कि नहीं। और जैसे देख सकत हो आप मन हा, हमर समीर सर ला भूख लगत हे, वो बोलत बस खाए के दो, खाए के दो। तो बहुत ही ज्यादा मजा आथे, बने रहू मोर संग। अउ मोर चैनल ला बार बार अपन बताओ, यदि मोर से जुड़े रहना है तो मोर इंस्टाग्राम PSR_hot_folk_1997 में जाके मोला फॉलो कर सकत हो। अउ मोर यूट्यूब चैनल पीएसआर एंटरटेनमेंट ला घलो आप मन लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर सकत हो। संगवारी हो, हमन रेडी तैयार हो चुके हैं अपन दूसरा गाना के शूटिंग के लिए। हमार मंजू मैडम भी एकदम रेडी है, हमला खाना-वाना खिलाए के बाद। घर से बहुत ही जबरदस्त खाना बना के लाए रहिसे, दाल फ्राई, चावल, अचार। मजा आइसे हमला खाए में। हमार समीर सर कैमरा के बैग पैक करत हैं। और ये हमार चलो, चलो। आज के हमार लीड कास्ट खुशी पांडे जी। चल प्रांजल। और खुशी पांडे, कैसे मजा आथे आप मन ला मोर संग काम करे में? बहुत ज्यादा। कैसे एक्सपीरियंस है आप मन के? सब बढ़िया है। वैसे मेरे इसमें रुचि भी ज्यादा है थोड़ा, तो मैं कर लेती हूँ एक बार में ही। मैं अपने आप की तारीफ नहीं कर रही हूँ, बस बता रही हूँ। त संगवारी हो, हमन हो चुके हैं तैयार। अब हमन जात हन दूसरा लोकेशन में, फिर से बहुत जल्दी मुलाकात करबो। एक बार मुझे मोड़ना है। बाद में सीख जा, अभी टाइम नहीं। चल। हमर दूसरा लुक है, देख सकत हो। बाद में खुशी, बाद में। संगवारी हो, हमार शूटिंग हो चुके है पूरा, मेकअप ऑफ हो गए है, ड्रेस ये पहन के जात हूँ, नीचे चेंज करे हूँ बस। अब हमन जात हन अपन-अपन घर। आज बहुत ही जल्दी शूटिंग हो गए, दो बहुत ही सुघर-सुघर गाना के हमन शूटिंग करे हन। ए हे खुशी पांडे, ए हे हमर डीओपी समीर सर। स्मार्ट लगत हों कि नहीं? हाँ तें हस, लेकिन मैं तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मोर ले कम हस। और ये हमारे कोरियोग्राफर दिल वाले हैं। मंजू और मोर फ्रेंड, एनसीसी बडी, सब कुछ। जानत हो, मंजू चक्रधारी के चलत इसे, एक राज रहिसे 27 में। हमन बहुत मस्ती करे एनसीसी टाइम में भी। तो मया दुलार बना रखू अऊ बने रहू मोर संग। अऊ जब हमार वीडियो आही तब बगराहू जतका हो सके। फिर से मुलाकात होही। जय जोहार।